Hiba sabi mapanya anyuba la, nührü khütoi, hiba trahti khu payoba liro, nührü abüdüm künyangse nü khechore. Ihnü ihsa lanü nung nengdang, azengtacho khüdu hita khire. Isaiah rore ba münga thüre thünye tsüta khire. Abüdongba-nü yore, ihnü limih asi ko ning asi thire. Atsicho la atikehcho apüm nücho pehnung. Ihnü thricho la achangka müli künyangtang. Ihnü külüpba asi Jerusalem tsü akünyangnü jingnung. Ko hütsüla liba müyurünü künyangnung. Hi amüsaba yu lile. Chinyelang ihsa, apüm khehla program zenung kohle, hita chinyelang kyobanungba ihnü hita khu khimüthe sore. Sangtam Baptist Lithro Dimapur dikehrü dikehlarü mülitaba thapche, nyümong 10th January 2021, bekhyah amüwa ashibülung, anütpü müdhela, mübütsiyo, dangkhidangnangnung, tsikilong dikong, yusi jünung bekhyah khüdu nominee ti anyüh lithro akyahshang khyürü nengla künyangre chümose deacon amübü khyübülung dangkhidangnangnung Reverend Thridong abi nengse rosi la losi dangkhi thanye dangkhidangnang jüba Reverend Thridong ke Tsingrangba yusi amünla former women pastor. Truth is harder than a lie. The dark seems safer than a lie. And everyone has a heart that loves to hide. I'm a mess, so are you. We build walls nobody can get through. Yeah, it may be hard, but the best thing we could ever do, ever do. So bring your brokenness and I'll bring mine. This love can heal what hurt divine, and mercy's waiting on the other side. If you're running, if you're running, don't pretend being something that you're not. Living life afraid of getting cold. There is freedom found when we lay our secret down at the cross, at the cross. So bring your brokenness and I'll bring mine. This love can heal what hurt divine, and mercy's waiting on the other side. If we're running, if we're running, He will change our life. He will set us free. It's what we need to be. So bring your brokenness and I'll bring mine. This love can heal what hurt divine, and mercy's waiting on the other side. If we're running, if we're running, if we're running. Abi amüsaba yusi nyinung du nyingnü lile, amünla former women pastor, aba kya kang bekya aba jüre, aba nü mama chikonü, nungyam nü abi yu nyinungba müdhe sore. Hila tsenge tapchung la langnü te ko sanyar nü ko tikira tikila ra ko ihsa yucho langnü ra nü nü pa hila Khrista sünü khümchonü liba müyurü apüm ka kang asi salam nü ra apüm ka iko iko kina mate sure. Tsenge hiba tapchung amüla khütula Tsingrangba rü akang yu khütu tral cho khimüchinung salam. Ihsa litronü ikang yu tsüso salam Tsingrangba ning sere ko tapchung chungrang te sakanyare. Hütsüro ihsa müchangbanü tsenge nü tingki tula ihsa tapchung kheyaro. Hütsüla tsaki nü ihsa nü ki kya cha Tsingrangba yu ngichonung ihsa nü müküpnung. Ihnü langnünung atsaki sing azengtacho khütu ako hiro khimüchinyere. Isaiah sati 54 arü 2. Ahi azengtacho lanü Isaiah sati 54 arü 2. Nü liba sakucha atiu kangsong, rangsa cha zingsing ko nü acha cha tringtring song. Hila tsikeba ihsa nü Tsingrangba yu akikya ngichonung müküpnung tangki tangnare. Hallelujah, praise Lord, so nü kya ning seti chimla tsere. Asüba wara alimih la Tsingrang rü pikha amüngi charo cho amüthe amüthe cha khütulanü khümchorüti tsakang kang asila. Nünü hiba kukham ke nü palong yoba tsade iso nü ning sere. Ihrü tsangtsang nü tu sümamüthe hütsüko nü amüsa akang yula tranü liba hiring ngichiba ihrü ngichoba hila yonü liba ro chino lamthinung tsenge ihrünü tikire. Hütsüko ati pikhala hiri khütu anya changda de iya kangnü nü müsa chichang hila ronü liba ihrü müchangba hiba yungi chino zita se mükaki changba nü chanü langnü para kono ching tangki tangnare nünü lamchor du cha. Amen. Ihsa pikha chibiko tange pikha ki kya tu khenung ihnü hila khimüchiba azengtacho la tsünü tsakiba yu khütu ta chungere nü liba soko amülauba kangsong nü rangsa zingsing ko nü yo cha tringtring song ko nü Isaiah sati la yonü liba chakang tinü nü yuchi ko hütsüro nü yuchi sakucha atiuba kangsong nung nengdang mahkhang ihsa achingkita yangcha achingkita rangsa ta asüngba zingsinung achakang dede nü chakang asüngba yingsingnung nengdang ihsa yuchi tangki tangnü ala tringtringnung nengdang hila Isaiah sati lanü tranü lile. Tarda hütsü ihsa nü ngichiba ihnü Tsingrangba hütsüba pohki athonguba pohki ihnü ikuki nü iya kangnü hiba 2021 kang Tsingrangba tikinung ko nü hütsüta angichiba lanü ihsa nü hütsü ngi lamkeyanung tsenge khütu akya sangkyako. Hila Mati sati la Jisu Khrista nü Farisirü mülongte yukita khütu hiro itsünü lile. Mati 12 arü yereba asang la khode nyitsarü khütu chanü amüngi mütsa tsütunü abinü wali roli nü abi pümsang abi pümnung nengdang kyashangnung dangdang mütümdi yangchinü rachire ko yonü lile. Bekha bekha la bekha atsa khütu tinü abinü nyitsarüba yangtsa apake yang apu yang akukhi yangtsa apu thali ronungba müküp tinü bekha atsa chi chi tinü hütsüta rachire. Hütsüta de abinü ro tinrü kutsü lasih kingtsü khütang müsa wo pipa khütang atingtangnü jaki papa nü lirütsü abinü hütsüla ronü pümsang mükülüpchi. Hütsüko abinü chongchirü ko abinü lamtingrü ihnü hila müyütuchi imalangnü hütsüko ihnü wanung ko itenü asasiba amnü amütsa tangi nü pikonü rokonü ihnü hiba kula tsü yütunung konü hütsüta amüngi münü lamchungchung konü müyurüti tikirüti mahkhang la tsüro yuchirüti lasih king la bekha atsa tingchinü hütsüta yüture. Hütsüko ihsa tikiroba bekha Tsingrangba nü lithro khütunü ikang nü khyang tase tsükonü hütsüba lithro yo tase pohki hütsüba lithro yo tase la Tsingrangba tase la tikiyade tsüla atungpiro hütsüba tsü mükohchire. Tange khode ihsa kyasangko adela lithro araba pohki imüle lithro yuzeng piko imüzi. Müyurü khütu kangpiko ko ihsa lazüba bekha khütu la amüngi tsünü hütsüta ro ihsa khülu sohnung cha chenung ihsa tikiroba aneng tsü sohnung ihsa tikiroba anyamünung sohnung nengdang abi ro ihsa lasih king la pümnung nengdang abinü hütsüta chungre ko hütsüba nyitsarü hütsüba kukhi tsü akolang suro tenü amütsauba chanung tanü Jisu Khrista nü yukita khütu Farisirü mülongti de yochoba hila khütu lamchire tranü lile hütsüro ihsa akang kukhi la ko ihsa yuchirü akang la mütikehnung nengdang, hütsü akhudiba ihsanü khüdu, kyasang khyane süla, mahkhang la hütsüro ihsa müyurü mülung khüdu chane süla, public müling chane süla, yuchirü mülung apüm te hiba yunü ihsa khyang, nyichisohnyire ko hütsüta chachire, hütsüko kyasang khyarüti te künyangre ko Tsingrangba-nü hütsüta, nünü longshonü Tsingrangba tikehko shidam, Tsingrangba-nü nü kang nü kuki nü tsuyar nü sümchurchi Tsingrangba-nü müwajünung tanü, hütsüba atsa tsati kohchinung ihsanü ala müza mükinü, tikehba bekhyah tenü, mahkhang la tikehyaba bekhyah tenü ala Tsingrangba, tsingki tanü, Tsingrangba amünyi chalinung mükapnung ta khüdu chomüchire. Tsingye tenü, khütoi aning chichinü, ahirü chang, asirü chang, chichinü, hiba Sangtam lithro, mahkhang la Tsingrangba rü lusula tikehnung nengdang, throchinü aning pacha throchinü liro, mahkhang la yuchirüti, ihnü hiba kang, iya kang, ikoki Tsingrangba-nü kang asimüwa tsü choninglanü, lang khüdu du sü atsa nguchinung konü, thongchirü mülungti, ihsa apüm te yorba hila, ya konü tangki tanü tsüba, lithro la file la nü trako liberty du mah, tangi hiba akang yunü yoba tsü, ihsa apüm te, ihsa apüm tsü tikehrü khüdu, Tsingrangba müyurü khüdu khüdu, abi chah yuchirü khüdu khüdu du lile. Hütsüko hiri te yoba tsü, Mati 15 arüh 11 la hiro yonü lile. Nührü imono ko chicho khyanglanü. Nührü tsü I chah yuchinung thongchicho khyanglanü. Mahkhang la imono tie, I tikehnungba tsingye lang tinü khichi charü tikhon mülung la. Mahkhang la tsuro ihsa tsabipirü, sweeper la du sü. Mahkhang la yochonyirü khüdu la du sü. Ihnü nü throchire ko chiba mülungti te tsü. I tikehnung imono chacho khyanglanü. Nyitsarütinü nührü müchemükehnung. Nyitsarütinü nührü münyitsünung kohle. Mahkhang la limihnü nührü chokehcholanung kone. Jisu Khrista-nü amonuti te yochoba yue ko hi. Tsingye ihsa te sü hütsüba yu tsü sü ko ihsa te yoyale. Hütsünye, nührünü hütsü akünyang khüdu ro khichi. Nührünü hütsüba tsü amüwa khüdu ro khechong. Akhala, hütsüko khala nührü nengdang tunang khüdu yoba tsünü lile. Ko hütsüba tsü, chiza atsa khüdu. Ninglangrü chiza. Tsingrangba-nü, müsanaba, müchanyangba, thong mükhüduba chiza khüdu yoba tsünü lile. Hütsüko, khode tsingye, tinü, pacha amülung tenü, nü tikehnungba tsünü. Nünü tikehrüba. Müyurü müwünü tikehrü tikehlarü la tsingchi nyephanü hütsüta nguchirüba. Ko hütsüta tikehrüba. Ihrü khulang la tangki tanü müro. Ihrü changnang te la müho tingrüba. Mahkhang la throsa throlanü. Kitsinglang kikhulang mahkhang la yangdong tinü tikehre. Mahkhang la hütsütare. Nyitsarü yangthsai. Hiri atümung tsü. Reverse la sü tikeh licho konü. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi mono tite hiba tsü akhong nyichisoh nyichoba. Hütsüba tsü münyichiko tsurang te. Hütsüba tsü münyichiko thongchi te. Ala wüko tsingba tinung chachonü. Ala wüko ngasinung khyanglanü. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi mono tite hi akhong nyichisohnü. Khürü-i khürü sü müchemükehne. Khürü-i khürü sü münyitsüne. Khürü khürü tikehnü sü. Hiri apüm tsü nührünü müyuchichore. Hütsüroh-i sü nührünü khyücho khala. Akünyang eko, amüwanung eko nührünü khyücho khala. Nührü nengdang lang khüdu yoba tsünü lile. Hütsüko nührü tikehrüti tsü. Mahkhang la nührü müyurüti tsü. I chah yuchirüti tsü. Rangfü yola. Nührü sanya khüdu ro-i müthirnung tsingye tinü. Hütsüba tsü nührünü akhong nyichikonü. Hütsüba tsü mütrarang khala. Tu achungkyang mülinü chinung. Adisü, asi ya yingta chola khüdu hiro yonü lile. Khode hütsüba amülung la tsü, tikehnungba nü khyang nyümkehchüro, tikehnung I khyang nyümkehchüro, ihsanü hütsü nyichikonü, tusü tusü suro mütonü ihnü hütsü rangchonü tikehnung konü, tikehnü wüde tsü. Adila amülung khüdu thsanung khyanglanü, amülung khüdu kangchirü tsü, lithro khüdu pekhunü wünung khyanglanü, tsingye tuturü nguchinung, tsakangka tuturü nguchinung, ihsanü chungko, general meeting la hiri hiri apüm nguchi wünung. Ihsanü rungnümnü lire. Hiri atümung tsü akhongnü atangpinü nguchi wünung khyanglanü. Ihsa amülung te shibülungrü. Deacon board pacha shibülungrü. Khichi charü, khichi chalarü shibülungrü ko arüh hütsüta meeting khyanü. Arüh lümlongti changdanü liwüre. Ko hütsürü nguchi wüde. Nü te ko ite mahkhang la yuchirüti te tu khürü-i nguchisoh nyiro, khürü-i lisoh nyiro hila Philippi sati thrarnü, chi thsanü hiro Paul-nü yonü lile yuchirü mülungti te yoba tsü. Palu lümcho mahkhang müthecho la tu ta nguchi. Ta, khüdunü khüdu te azikyah khangnü leti aparütinü aparü awüpaiba khiching. Parü thsacho, aparü thsacho tu mah, parü nengdang sü lüm, Khrista Jisu chah liba lümlong tsünü thsa sü lisohng. Hila atungtiba ihsanü tsingye mütrarang liwüde nguchinung, atungtiba khüdu tsü tsü. Tsingye tinü dela lithro thsanung khyangla yochore, mono thsanung khyanglanü, Sangtam lithro pekhu wünung khyanglanü, nü khyang hütsüba phamle nyamkeh tsünü lire. Ko hütsüro meeting khyünung, mahkhang hütsüro thaptanung, hütsüro nguchi nyamkeh tsütanung, hütsüde tu khüta lisohnyiro, palu lümchola tu, ih lümchola tu, ihnü kha müdheba, hiri tenü ikhi kukhi atsaba, ikhi kha amüdheba, tarti ihnü yoba hila tu, hiba amülung itsü nüko wünung, ihnü müdhechola tu, hitsü phako tsinung, tsüta tacha, tanü müsa yula yonü lile. Tange, nü tenü nü müyangba yu tsü sü atsauba chai. Abükyünü hiroba aite atsü atsauba chai. Tikon abinü hiroba tsü atsauba chai ta kiritanü. Nünü lümba dinü, nü sangrü khüdunü lümba tsü avabae konü. Abinü lümba tsü atsauba chai yangtanü lümtingta kirita konü nü wüng. Hütsü khangla Khrista, Jisu Khrista tsü khüiba lümlong licho, hütsü nührü chasa, dikehrü müipi cha, yuchirü müipi cha, hütsüba tsü kehsohnyire tanü, Paul-nü, yuchirü mülungtide, riwürü mülungtide, yochoba khüdu lile. Khang ihsanü hütsüla, Jisu Khrista tsü lümlong khüi kehcho ihsanü, tharola tsü, Philippi ahi anyü arü tharola tsü hiro yonü lile. Abi tsü lide Tsingrangba rü sazing kehcho, ta abinü, khenü Tsingrangba kyonü kangnung mümükap. Chaya ya khütang nguchicho, asürü kang liro sozo, abi Tsingrang rü tsurü khütoi ta abinü, ihnü hita nguchichire, ihnü hita müdhele, kiti kilo nü mi abi yuwa yingi nü ngi licho, ihnü hita nguchichile ta abinü Tsingrangba kyo kangnung mümükap, tange azi kyo kangchoe ta yonü lile, longlüm nü kangchoe ta yonü lile. Anyüla apu tsangtsanü ating kangba, ayurü roh-i kangko, abi nyitsarü kangcho ko amüi tsurü kyonü rocho. Jisu Khrista tsü nyitsarü tsurü kyangko, apu tsangtsanü ating kyangkonü, ihsa khümchonung khyanglanü, ayurü roh-i sü rocho, ayurü ihsanü müdhenü lila, ahi sangla, alirütinü, amüdherütinü, Nyitsarü khüdu tsü ayurü thsanung khode lichonü, abinü müpseh nyü khangla müpsehnung, akang lisoh nyü khangla lisohnung, tap nyüla tapnung, mütap nyüla mütapnung, hütsüta bichiroba, ayurü kyonü, Abüdongba Jisu Khrista, ihsa khyanglanü, ihsa mülung thsanung khyanglanü, ihsa kang khümchonung khyanglanü, abi, ayurü kyonü kangkonü, hütsüta rochoe, konü yonü lile. Asangla, abi chakiba, saying zato, abinü apu tsangtsanü longlüm la kangchoko, khala cha sanung minü yocho nyicho. Ihsa khümchonung khyanglanü abinü khala la sanung mi ayocho nyicho. Hütsünü, Tsingrangbanü abi amung thriba la thimüsuchoko abi khyang apa ning atümung tenü atsau khüdu tsücho, atiu khüdu tsücho ta yonü lile. Achiko Jisu Khrista chakiba sazing kang li tsü, nü cha ih cha, dikehrü cha, dikehlarü cha, mahkhang la Khrista cha, yuchirü mülung cha, hütsüba tsü nyitsarü müipi cha, kehsohnyire tanü, riwürü Paul-nü yoba tsü hütsü khüdu lile. Hütsüri tsü kehnü, ihsanü dikeh khangla, ihsa dikehba la khodesü, yube tsarong müchoronung, ihsa dikehba la khode amüko müchoronung, müchi müchim khodesü müronung, mükeh mükuda tula sü müchoronung, atümung tsü akehta, yangthsa la, akoh michah du, hiri Tsingrangba rü langnüba lanü wünungba lile. Ko nü dikehba, amii tsü hütsüla linung, hila yoba tsü, apüm tenü Tsingrangbanü, atsudhre Jisu Khrista khyang aning atsauba, atiuba khüdu chichacho, chikehchacho, tanü, hiba la tsü yonü lile. Hütsüko ihsa, hiri tsü nyichikonü, ihsanü dikehba la mütrarang khangla. Khüi achungcha, pha mülung mütonung liro, hütsü sü nyichinung. Ko tu khüta sanying kihkonü mülung yola tsü licho du milanü chichunung. Putüpnü, hütsüro ihsa akehta la nguchiti tsü akohnga nü hiwünung, hütsüri nyichikonü dikehwünungba. Ahi azengtachola, hiroh-i khüdu yonü, Jihushua süti ahi asang, arüh khüdu lanü tharo la tsü hiroh yonü lile. Khode, Ijip rüsi sü, Ijip limih lanü, Israelrüti, Ijip limih lanü chüroko khanglang, arüh tsiroko mütüm khüdu la, arüh kyasang pümcho. Khode arüh nyümong asang kyasangba khanglang, hütsüko khanglang arühnü, akasia yang, hütsüba mütüm tsü pichoko, Jordan lang yitunung bekhyah la, Jihushua-nü müyurüti te, yocho, yuzeng khüdu tsücho, chünye roh-i südo. Ahung müipi lanü nührü, pehparü thsanung nyitsarü khüdu khüdu nührü, nyüthare anyü throchehnü licho. Ko Jihushua-nü arüh khyang yuzeng tsücho. Amüsa singdi tsü nührünü dhing, ko nührünü pehkhu, mono pehkhu lang tsü, müyurü Israelrü, müyurü pehkhu lang tsü nührünü yuzeng singdi tsü dhibanü ching. Hütsü khanglang, müyurüti tsü nührü dhingnü chinung. Müyurüti tsünü nührü mütraba, nührü chiba lang tsü dhingnü chinung. Hütsüta nührünü dhing ko yuzeng tsücho, anyüla, tanye, nührü tsangtsangnü, müyurüti te sü yorü, pehparüti te sü, nührü tsangtsang, nührü akoh müsachi. Nührü tsangtsang nührü akong müsachi konü, hütsüba yujing singti de tiko ching, hütsüko müyurüti nü sa, nührü kala atuka kilometer 1 tasi yobabanü, pehparü tsü dhingnü nührünü, hütsüba Jordan yongki lang yadong konü yonü lile. Khode, hütsüba yujing singti de timüsucho, ihsanü yujing singti la tuturo yicho müdhenü lile. Mosa yujing thare hütsüla zile. Mosa yujing thare azadi nü ihsanü Sunday school lanü ngichonü lile. Yocho nginungba yo yujing thare. Aron tsü hütsüla zicho amüsa singti la. Hütsüko khanglang adisarü Egypt limih lanü nü rangmüla rode. Arüh yangde Tsingrangbanü ninglangnü manna nü arüh kangba manna pung hütsüla khüdu zicho. Hütsüko hütsüba amüsa singti la tsü hütsü zikonü. Pehparüti nü hütsü tiko khode wüchonü. Arüh pela arorüti apüm kochi tsürü, Tsingrangba arüh yola ziko wüchokonü, alam hanung tusü mühle, kang ayung arühnü tsiba lang ayung ako micha, amüwa micha, yangthsa lantu hütsüta, yali hilinü hütsüta, arüh Israelti de tsinü hütsüta, arorüti apüm kochi tsünü, hütsüta wüchoba lile. Tadisü yujing khüdu thali tsalicho, hütsüko khanglang pehparüti tsünü, khode Jordan yongki la tsü mütrarangnü, nührünü hütsüla nyiling ko yonü lile. Nyiling, hütsüko khanglang, hütsüba yujing singti tsüla talongso, tayoba ta titukonü pehparüti nü nyaling. Ko hütsüko de tinü, hütsüba yujing ti tsü arühnü pehparüti nü, yujing tsü singti tsü tiba Jordan yongki la mütrarangba nyili yade. Jordan yongki ponü tsüroba apüm tsü nyike picho edara. Arüh khunü pochinungba alang mühle, nginü tingpalongnü, hütsüta amonglang tingpalong khüdu yaroko, ali akong kangsocho, hütsüra Israel monoti atümung tsü, ali akong lanü anyingchocho Canaan limih lang tsü si khunü, hütsü apüm chikangcho, mono apüm müsikang tasi, pehparüti tsünü, yujing singti tsü tibanü, kila mütrarangba, jingyacho eta yonü lile. Müyurü tsünung khyanglangnü, Israelti apüm mükhukangde, mükhümchokangde, atsa mükangsode, nguchi apüm athangbinü mükode, arühnü yujing singti tsü mülongso, kyanüsü, chanüsü, atsa bekha, mühakyang bekha ta Bible la yonü lile. Hütsü yongla tsü arühnü, hütsüba yujing singti tsü tibanü, chungcharangnü, Tsingrangbanü yocho kyonü, Jehoshua-nü arüh khyang nyümkeh soroisü arühnü hütsüta tiba yade. Israelrü khüdusü müchabanü, yongki tsü khukangnü chicho, hütsüko khanglang aka pehparüti tsünü, hütsüba yujing singti, amüsa singti tsü piba, arüh pikhu thali wünü, anyingchocho Canaan limih la mütrarangchoba, hiba Joshua süti la ihsanü chichanü ngure, hütsü kyo chenge, ihsa Dimapur Sangtam lithro, nyitsarü nyiyetu apüm la, United Sangtam ko chiba akita lanü, lithro yangtung müipi lanü, kukhi müipi lanü, hütsürosü, thro palongnü lithro nününung sulüm nü khyang chenge nyümkeh tsüre. Tsekangkang nü khyang nyümkeh tsüre. Tsekangkang lithro pikhu wünung nengdang nü khyang nyümkeh tsüre. Tsi wünung nengdang yuchirüti mülung Tsingrangbanü nü kukhi i kukhi kangsa nguchi khürü nyümkeh tsüre. Hiri atümung tsü tsi wüde Tsingrangbarü yujing singti tsü ihsanü tinung. Kyanung kohle tangi ihsanü hütsü Tsingrangbarü tase lanü mülongsohnung. Müyubako chi wükhanglang. Müyurü apüm mükhümchokangde. Müyurü apüm ako müngade. Jingyachoro paper ti chungcharangnung. Mükhanglang choroisü. Müyurü kya sangpande. Lithro dikehrüti la müpümreko. Asi palongko atsa atsa chachiba hiri apüm. Khütoi chungcha dikehrüti dikehlarde nyükhi lanrocho. Müdhenü lile ihsanü. Ako jicho irü dikeh bekhala. Yen soko akhalur la. Müsa münanü. Yanü chitiba, hütsürosü anyemüyangnung chungchanü. Sangtamrü chenge hitasi chinung cha mülüm he, tangi Tsingrangbanü hitasi lang noroba tsü anyemüyangnungba khüdu. Hütsüko adesü Tsingrangbanü müwa chenge re ihsa khyang. Hütsüko nü tikehba bekhala. Hila yoba roisü, nü tikehba i tikehba bekhala. Adesü, ako nganü adesü. Hitenü achauba. Tikeh wükhanglang, Tsingrangbanü ihsa de longsanung, Tsingrangbanü ihsa müwajünung, Tsingrangbarü tikehchola akohsa mühleko, Tsingrangbarü müdhechola akohsa mühle, Tsingrangba tsürong trasola akohsa mühle. Hütsüko chenge ihnü, bekhyahsü chinü süla, minute münga khyünü akang yuye khüdukonü, hila ihsa tikehnung pora, ihnü Tsingrangba tikehnung, tsükadenü ihsa ko amülaba kangsohre, nyitsarüti te yangthsa alaa linung, iyo dangkhidangnang alaa tase zinung, hütsüla tsü, Tsingrangba tikehba tsü akohsa mülinung. Tsingrangba tikehnung nyümkeh tsüba tsü akohsa mülinung nü ko yonyüba tsü. 2019 July la icha, acha khüdu mütoko yuchiko ihsa apümnü müdhenü lile. Ko hütsürosü, mülungtinü yarü ih tara chirbai, Künyangnü tu lirba tu along mali male tangi atsa. Zi kyo mangi pe rui khüdu matu ko, doctor yalang ko, mui kyo ko, kyang ko, tangi sala. Pamde ze ila sikin la, khüta khüta nü, khapila, mission la check chano, la sikin la choda so na wate. Malong di choba atsa khüdu ifa yong la zi ko rangchi jarba. Ine hi je khüdu bi na makya chochira. Tsingrangba tsingde ina rüchi na Tsingrangba kang complain jarba. Kang hi tu du tiki rogot na yo chongira, ko itu atsa male kang hi kata go doctor na ara ki rangchi jarba ta ina. Khütong masi makya na hütsüda liro so. Tangi sa, thalia dise mission bala woko tingo, hütsüro sa Tsingrangba na sako tu rangchi jarba, hütsüko ina, operation kyanungba due, ta yo de ina, khüdu bi na mayu je, i president lang wonung ko, i president lang woko, hütsüda tangi da na, nyamo asang pamde, Tsingrangba na misa jara, Tsingrangba ra ki yi go du, doctor ki yi go du, na ya kyang pa ngono operation je kyanungba, ta na, yo choko na ina, hütsüda, chota na ira, chota na hütsüda, operation kyanung chungchi go, ta wera, Silung la na woko na pamra, chono khüdu anya treatment kera, ning choro icha ni ki choro isa, ika, khüdu sa ami saba, akanya khüdu machara, Alimila, ifula yicho kia pongkong kha. Asha pongkong ka ina tra na Tsingrangba de hi tumao ta ko na alalingba, tsing na tangi da na ra, tangi da na ra, tu alalingba machara. Ta nyanya ko tu, amasa Sunday nyanya, Nagaland la na shi la ra ka tu na iyang phone chara. Amen. Na tu talam ha, na na ti Tsingrangba ti kiro ba sa, abi na lam ki ya le. Hütsü na na atsa, amatsa makaina. Na hütsü pecho achauba chano e, cheko mashi mala ko na operation je kyang ko yo de. Hütsü nyanya ikang hütsüda, ami shaba khüdu Tsingrangba na tsede. Khüdong akanyang khüdu i mali pecho. Atra ring tu samale. Chacha chiung kya macha kya ko. Ira matungba mangi ashibalong khüdu. Baptist ashibalong khüdu licho hütsüla Tsingrangba hang wa aning se tsana. Hütsüla ashibalong la ziba, hütsüta wo operation khyana. Tsingrangba na atsa atsa khyako peso. Doctor na se yora, ne ya atsa atsa pi khala kang aki kya la, mama thenung ko na, hütsüna atsa na, na akang tsangka binung. Operation se khyane matsanung, ta na hütsüta yona licho. Ta ngi ati na khyaba atsa, na tia liko ta doctor na se yora. Ta ina Tsingrangba de, ina tikeba ita di suma, alalingba khüdu sa ma, tangi atanung tra ko, ayang chino yang chira, arong ma kya anyang ke lot la ina tra na, Tsingrangba de kham china, tunang khüdu la ngusung da ti kiro de, Tsingrangba na hütsü misa cho cho, hütsüro isa, mangi chi ko Tsingrangba hang complain cho cho. Tsingrangba tiki, ina la tsa mong chi ko, tangi sutsa la na ina Tsingrangba ngi mong khüdu tiki ro le cho cha ya ang da na, tsenge ihila, ya ma su ko nerbe de yu yi charba. Ama i tukang ko chano. Ira ro sako tam ye tura ibe dena. Operation sako iro isa kyachoba sako na tam tam hi chi kharba. Iro isa tu sako atsa kiba yo atsa de sako kera. Kyanung mako chirba. Ara manupi ko rba. Kyane sala tu akam chola malino e. Chi tapi ta chungcha ta tu yorba. Ta Tsingrangba na tsenge iya gang hi na. Ya su baba hi. Ina kamateo Tsingrangba tikiro de. Nyamong khüdu du sa, minute khüdu du sa kamateo, sutsa na du sa, Tsingrangba khinge cho, tiki cho, lamchi cho, cha e da na. Kodi Nagaland la na, hütsüba yu siro cho, ikang akanyang khüdu mali cho, hütsürui akobe mathi sati la yoba cha. Nü kodi imo no thsa no cho chinü, nü nyang achung thsa pamlang, thsanang khüdu mütoba hi, mükala atsa khüdu mütoba, choke cholarü müling samat matar. Tsingrangbanü maira thsa thsa achung thsa pamlang rore ko, hütsü ihsanü khyachonung thsatale, ko hütsüta tikehnung thsatale, hütsü nyichinü ihsanü khyachonung thsatale, hütsü ko khala akangnyang khüdu thsare ta yonü lile, hütsü ko. Ihsanü hütsüba tsü nyichi ko tikeh khala, nü tikehba pekha, nü nguchiba pekha, amülong ziki chisoba, ko lithro pekhu waba, Tsingrangba rü mülong tsingcho soba, amüwanung tsü, nü samchur chi, nü chuyar ni yanü hütsüba amüwanung tsü khyanung, ko hütsüro nü khyang rikeh uba tsüno, kutsap tsüno, hila artung kutsap tsü soba, kiki tsü soba, nü lithro la sümati kinü, nü Aning thochi tikon sümang nguchinü, langkher la, nünü acha nguchi liba, Tsingrangbanü lamki choku, nü thsanangba, yapchi la lide, Tsingrangbanü, nerto soba akangti atung lile, hila pomnü lirme atung hütsüta, Tsingrangbanü kyang ari shi chosoba zino, hütsü ko ihsanü, lithro rü, tikon nü to, tikehlar nü to, mükala pastor nü to, hütsüta, Tsingrangba tikehnungba, Tsingrangba nguchi nguchinungba, yonü müle, Tange, hila Philippi city la yoba ro süto, Tsingrangba rü sazing kang le cha ihsa thsa kibanü, Tsingrangbanü khyang ya choro ihsa tikehba khanglang, Tsingrangbanü ihsa te lungshanung, Tsingrangbanü ihsa müwajünung, ko hiba kang ihsa Dimapur Sangtam Baptist lithro, tuturü nü thingki rungnüm liro, nü tikehba la, nü langnü ba la, nü rangchoko tikehba la, ako ngonü wüde Tsingrangbanü nü te müsho, künyangre ko, hiba chize ihnü nü kang rungnüm thsachoba, nünü ih longso tikehchonga, nünü ih thsanü tikehchonga, nü kukhi nü thsanü ih mübüchonga, ih thsa yuchichonga, nü sako amülaba kangsosohba, nü yangthsa amülaba, nü yo rangsü, müyurüti te, nü yangrüti, nü tutu thsani te, arorü thsa, müki mükuta, mahal hachuru sa, lawang la suta, müchi mücha, müchingkita ko liba, apüm thsa thsakangtinü, chingkitanü, sungba, achoba la likhanglang. Nü thangkitanü la tasi müzi nü ro liko thangesü, thsakangtinü thangkitanü la ala tasi zi nü likhanglang. Hiri apüm thsa yurda ko, lithro rü khang tuma, tikehla rü khang tuma, thangesü, müyurüti sürünü, Jisu Khrista je ih khümcho thsabai ko nü khyücho liro, khyüchi nyichiko liro, arüh apüm khyang Tsingrangbanü, müchangnyangba, müshanaba, chiye thsanü khyang thsanungba lile, hütsüko changye ihnü. Hiba azengtacho anyüh asanglanü, ihsa asi ahi mülitabarüti, ya ko lirüti sü yongyaba thsa, hütsüro süto, ih lithro la ning müzi kya sangrü thsako hütsüta mülümsohnyere, amünyinü khütang ihsa mükangre, hiri apüm acha thsati ko chinung, tikeh yarüti yangsü achung thsa pamlang anengcha, asa kya atung ronung ko le thangesü, hiri apüm rangchokonü, Khrista thsa kiba, sazing kang le cha ihsa thsa kiba, hiri achümülu yangthsa, aparütinü parüba thsa awüba yangthsa thsa ihsa thsa kiba ihsanü tikehba khanglang. Ihsa amüwanung, ko Tsingrangbanü nü tikehcho lungsonü khyanung, Tsingrangbanü nü kang rikehba thsanung, ko changye ih hila yanü akang li thsachoroh-i, nü khyangsü Tsingrangbanü thsanung rungnüm lile tanü, yo akang yukhite akhikyanü, tikeh wünung purüti te sü hiba atsatsi yua khüdu, konü ihsa te chümüsure, Tsingrangbanü yuchirü thsata müwajüng, müso. Ihsa changye, ahi ko asi mülitala, ihsa yuchola benü nüpü, nohlüm hila, program la khütoi khang chinü licho, yucho nyinü apümnü atsauba la khyako nyitsarünü nührü khyang tusü thsanung mületa, Tsingrangbanü nührü tikehcho ko nührü wü liro li apüm la Tsingrangbanü tu hütsüta nührü khyang müwajüng. Ihsanü nguchi apüm thanroko adela achangka, ihsa müchangnü dangkhidangnang khyaba ihsa shisho tsinung, changyelang ihsa yunü apa tusü mübichinung, hila tikehla yapa zarü nengdang ihsanü arüh khyang dangkhidangnang thsanung, ade yuchola benü yochoro ihsa tu. Arüh tikehla yacho, yapa zarü thsaba arühnü müsa Tsingrangba khyang mübichonung, ta atsauba Tsingrangba yangchinü adesü tikehla yachodenü sü, adesü atsauba yangchinung arüh khyang sü Tsingrangbanü, atsa tsü apüm la kochisohba arüh khyang sü dangkhidangnang thsanung, asi khütoi thro yoba liro, asi zarorü khyang, mümüdhebanü kang anyüh kang asang, mümüdhebanü khutsibere tanyesüla, hütsü lümthinü atsauba lanü tikehnungba, Tsingrangba khyang arüh khyang tasi ching ojünü, ihsa müchangnü dangkhidangnangnung, achangka la ihsa women pastor, abükyünü yunü khüdu khunü zikanü tsüta achangka dangkhidangnang shishonung. Abüdongba Tsingrang, nü neng tusüreko Tsingrangba, nü amüi, nü achomang, tude sü müyoche, tude sü khyang te Tsingrangba amüwanung la ihsa shisho ko dangkhidangnang thsare nü la Amen.